Bôl wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Bơngai lui kơ Yang Yêsu đei krao arih minh chăl arih iŏk đon ala păng pơwih pơwăn kơ kon bơngai. Hloh 'noh jơ̆ dôm lu bơngai rơdu tơrăn păng iĕ hloh. Lăm kơplah 'noh teh đak dang ei 'bĕnh kơ tơdrong kơkuh kơ tơdrong pơgơ̆r păng anih tơdrong jang păng akâu jăn kơdih. Kon bơngai 'bônh dêh kơ pơhlŭ lăm tơdrong arih lăp tơchĕng kơ kơdih kâu, tơplih yua kơ hiơ̆k pơngơ̆t păng dŏng tơgŭm bơngai nai. Tŏk bŏk minh teh đak thoi noh, Kră Yang wă kơ lu bơ̆n sơng iŏk jơhngơ̆m ayơ? Năr 'nâu, năr mă 4 khei 11, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Paul J. Palma, kơ̆l 'bai: Jơhngơ̆m bơngai đam. Đei lah sơ̆ bôl đei pơdrŭt wă tơ'bôh jơhngơ̆m 'mêm mơnat hăm minh 'nu bơngai oei lăm anih pơngot, ol kơ đak, pơmat tat, jĭ jăn, đe ataih, dah đei oei lăm hnam phak ưh? Dôm sơnăm adrol, inh đei năm tơ hnam phak wă năm ngôi tơ minh 'nu bôl đơ̆ng oei 'lơ̆p oei phak tơ noh. Bôl inh ưh kơ hlôh yua kơ liơ minh 'nu bơngai mă sư đei ưh kơ pơma dơnuh lăm đunh sơnăm thar pơdơh năm ngôi tơ sư lăm hnam phak. Sư drơ̆ng kơdih đei tơdrong yoch păng băt hơđăl yua kơ kiơ sư đei oei lăm anih 'nâu. Kơplah 'blŏk đêl tơdrong 'noh, inh lui kơ Kră Yang đei dan lăm jơhngơ̆m inh jơhngơ̆m đơ̆ng minh 'nu bơngai đam, wă kơ inh gơh năm hăm bơngai bôl 'nâu. Tơdrong năm ngôi 'noh đei tơguăt dơ̆ng bôl juăt đơ̆ng măr nhi păng pơih ăn jơ năr wă kơ inh ră roi gah Kră Yang kơ 'nhŏng 'noh. Yang Yêsu tơ'bôh jơhngơ̆m 'mêm mơnat păng jơhngơ̆m pơwih pơwăn bơih jơ̆ tơdrong tơ'bôh rơđah hơđăl đơ̆ng minh chăl arih bơngai lui. Adrol kơ chu iŏk pơ̆ng tơ 'long pơglang, Yang Yêsu đei hơdai hăm lu bơngai pơhrăm păng pơma roi kơ lu sư gah tơdrong sư wă jur dơ̆ng ning mônh. Sư pơma khan: Na inh pơm pơtao pơgơ̆r lu sư. Inh khan kơ lu bơngai mă oei gah 'ma kơ inh thoi âu: 'Bă inh ăn kơ iĕm hiôk tơpă, năm mơ̆t oei tơ dêh sư bĕ. Sư hơmet kơ iĕm anih đơ̆ng sư pơjing plĕnh teh sơ̆ bơih. Sơ̆ inh pơngot, iĕm 'me inh. Sơ̆ inh ol kơ đak, iĕm asong nhă. Inh bơngai tơmoi, iĕm sơng iŏk oei tơ hnam iĕm. Inh ưh kơ đei hơbăn ao, iĕm tơgŭm. Inh jĭ jăn, iĕm ngôi hơpong. Đe tah inh tơ hnam phak, iĕm kư̆m năm ngôi. Mathêu chăl 25, trong 34 truh 36. Teh đak ngăl lăng bơngai đam jơ̆ lu bơngai iĕ hloh. Mă lei, Yang Yêsu đei bơtho tơplơ̆ dơ̆ng. Sư pơma khan dôm lu bơngai chĕp jơhngơ̆m bơngai đam trŏ jơ̆ dôm lu bơngai gô sơng iŏk dêh char pơlei 'lơ̆ng. Sư hiơ̆k truh kơ tơdrong lu bơ̆n gô pơm tơ'bôh hăm dôm lu bơngai iĕ hloh thoi yơ. Bơngai bu ăn kơ bơngai pơngot sa, ăn kơ bơngai ol kơ đak nhă, sơng iŏk tơmoi, pơhrŭk ao kơ bơngai kơhoh, wei rong bơngai jĭ jăn păng năm ngôi tơ bơngai lăm hnam phak kư̆m jơ̆ oei pơwih pơwăn kơ kơdih sư. Inh khan kơ iĕm tơpă, yua kơ iĕm băt tơgŭm mơnat kơ lu 'nhŏng oh inh âu, mă iĕ hloh kơ lu iĕm đe sơ̆, tơdrong iĕm pơm noh dang iĕm tơgŭm inh mơ̆n. Mathêu chăl 25 trong 40. Kon bơngai ngăl lăp đon kơ ăn tơmam sa, đak nhă, anih oei, hơbăn ao, dah chă trong wei rong păng pơm buăl hăm dôm lu bơngai jang tih, wă hơpơi sơng iŏk tơdrong kiơ noh. Mă lei, Yang Yêsu đei pơư kơ dôm lu bơngai wă pơwih pơwăn kơ dôm lu bơngai rơdu tơrăn păng răm ƀăm hloh. Yang Yêsu đei arih lăm jơhngơ̆m iŏk đon ala đơ̆ng minh 'nu bơngai, bơngai đam tôm mah. Mă khan jơ̆ pơtao kơ lu pơtao, mă lei tơdrong jang đơ̆ng Sư ưh kơ gơh jô̆ hăm tơdrong ư-ang dah tơdrong bơngai nai pơwih pơwăn kơ Sư. Mă lei đơ̆ng tơdrong Sư kŭp kơ̆l tơ ala păng tơl tơwih tơdrong kăl yua jrŭ să hloh kơ lu sư. Kư̆m thoi inh kon bơngai mơ̆n, inh jur tơ ala teh âu, ưh kơ sĭ inh wă chă pơgŏ pơđep đe awih awăn kơ inh ôh. Inh wă kơ tơ'ngla inh kơdih awih awăn kơ đe păng inh wă kơ tơ'ngla inh kơdih lôch tang huay iŏk lơ bơngai. Mathêu chăl 20 trong 28. Yang Yêsu đei pŭ iŏk đĭ đăng kơ lu bơ̆n, kư̆m đei lôch tơ kơpal 'long pơglang, păng Ƀok Kei-Dei đei pôk atŏk Sư tơ kơpal hloh păng ăn kơ Sư tih hloh kơ đĭ đăng. Philip chăl 2 trong 9 truh trong 11. Thoi noh, tơdrong pơwih pơwăn mă Ƀok Kei-Dei lăp đon, athei đei đơ̆ng jơhngơ̆m chu pŭ iŏk păng ưh kơ chang hơmĕng tơdrong pơdrâu ăn. Noh jơ̆ dah lu bơ̆n wă pơyơ̆r jơ năr hloi, jơhngơ̆m pran, jên tơmam đơ̆ng kơdih wă pơwih pơwăn kơ dôm lu bơngai iĕ hloh păng rơdu tơrăn hloh, mă khan đei sơng iŏk tơdrong kiơ dah ưh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm, apinh bơtho kơ kon băt hiơ̆k bơngơ̆t truh kơ dôm lu bơngai mă oei lăm pơmat tat, băt iŏk đon ala păng đei jơhngơ̆m wă pơjao ăn tơdrong mă kon đei hăm jơhngơ̆m hơmra. Apinh ăn kơ kon ưh kơ sĭ lăp tơchĕng gah kơdih kâu, mă lei ăn kơ kon ƀar pah măt păng jơhngơ̆m đơ̆ng Ih wă lăng ƀôh tơdrong kăl yua đơ̆ng dôm lu bơngai jŭm dăr păng tơƀôh jơhngơ̆m 'mêm mơnat hăm lu sư. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm măt anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Chăl arih bơngai lui ưh kơ sĭ lăp lăm khul bơngai lui, anih khul lui lu bơ̆n hơdai đĕch ôh. Mă lei lu bơ̆n athei dui kơjung wă kơ truh tơ dôm anih păng khul bơngai phara lăm teh đak. Athei tơƀôh tơdrong hiơ̆k bơngơ̆t đơ̆ng buăl truh kơ bơngai nai hăm tơdrong hơdai lăm tơdrong jang đơ̆ng khul lui, dah dôm lu tơdrong tơdă kơnhăm kơ khul tơpôl mă buăl gơh hơdai. Buăl kư̆m gơh klah asong tơmam đơ̆ng kơdih kơ minh 'nu bơngai pơmat tat ayơ noh mă buăl tơƀơ̆p rok trong. Ăn kơ lu sư minh tơdrong kuăr, minh nơ̆r jet, păng nơ̆r krao khan. Kư̆m athei năm ngôi hơpong kơ bơngai bu oei lăm kơplah jĭ jăn, rơdu tơrăn đơ̆ng akâu jăn truh tơ lăm bơhngol. Athei ling lang chă jơ wă pơm tơdrong 'lơ̆ng dih băl păng 'blŏk kơ nơ̆r bơtho đơ̆ng Kră Yang Yêsu. Yua kơ iĕm băt tơgŭm mơnat kơ lu nhŏng oh inh âu, mă iĕ hloh kơ lu iĕm đe sơ̆, tơdrong iĕm pơm noh dang iĕm tơgŭm inh mơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hrat hrat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.